Rimchaksobea sakantikon ia Follow Teer Target channel-ona, da·o na·simang nikirangna gita man·enga Follow Teer Target channel-ko ripengrangmo. Unigimin da·ode date-ko name dake nirangbo, 16 aro ja 6, 2025-mo. Da·ode ripengrang an·ching skanggipa ia 16 tarikna nigimikkoba niangna skang an·ching previous result-ko, jekon aganode re·bagimin result-rangko niangna gita man·gen ripengrangmo. Ian FR aro ian SR-ni gita niangna gita man·enga ripengrangmo. Da·ode first round-o baita number kal·achok ripengrang na·simang nikna gita man·a, 41 mo. Second round-o baita number kal·ataha, ia 44-ko kal·ataha ripengrangmo. Ia 44 mo. Da·ode ripengrang, first round-o anga na·simangna mai dakaha, success ong·na gita man·jaha, FR unsuccess ong·jokmo. Diba ia second round-de 100% successful. Da·ode ripengrang, anga na·simangna mai dake aganamo. Ia hit gutio, jekon aganodemo, ia hit guti anga na·simangna on·gipao pair number-rangni gisepode mai guti important ong·enga agana ine aganachim ripengrangmo. Ia pair number-rangni gisepode 44 important ong·enga ripengrang ne na·simangna aganabamo. Da·ode angni aganani gita pair number-rangni gisepode ia 44 important guti ong·enga ine aganani gita da·ode ripengrang na·simangna SR-omo ia second round-omo, second round 100% successful mo. Jerangan FR-oni aro SR-ona kingking ra·e nia uarangde man·tokenggenmo. Man·giparang bang·a YouTube-ni gitaba mo. Anga na·simangna agana first round ba, FR ba SR mo. First round ba second round na·simangna FR nai, ong·jaode ian SR inenba aganamo. Pair number-rangni gisepode maia important ine agana, 44 important inenba aganani gisepo na·simangna 44 100% successful SR mo, jekon aganode second round. Nina sakantinan big big congratulation. Hai an·chingde da·o ia 16 tarikna house aro ending-rangko nirangbo aro ian skanggipa antini skanggipa salba ong·enga ripengrang, unigimin na·simang target baksa idea baksa meligenchim ong·ode kal·bo, melijaode donaibo ne. Ian house line aro ia ong·enga ending line mo. Da·ode house line-o anga na·simna ian 7 house aro ian 0 house-ko man·a ripengrang ne. 2 ending, uni ja·mande ia 9 ending-ko man·jokmo. Da·ode na·simani idea-ni gita ba target-ni gita na·simiko exchange ka·e kal·bo, jekon aganode maiko anga na·simna aganongamo, crossing line mo. Crossing ka·e kal·bo. Indiba bon·eko kal·bo ine aganja ripengrang, na·simni target-o melibatako kal·angaibo ne. Indiba angni target-ni gita na·simna da·o anga select ka·eba on·atgenokmo, skanggipa na·simna ian 72 important guti ong·enga ripengrang ne. 72, house line-rok kal·genchim ong·ode 70, uni ja·manode 79, 92, una agreba na·simang namnikgenchim ong·ode, na·simangara 09-koba man·ama man·jama ia 09 mo, middle-o on·atenga. 09. Indiba ripengrang important gutiko na·simna joljol on·atengamo. Na·sima jeran kal·achim ian FR-o kal·bo aro ian SR-o kal·angna gita man·taigen. Ia na·simana ge·bri gutiko select ka·e on·atenga, na·sima name dakenba nimingna idea baksa na·simani target baksa na·simani meliosa kal·bo, melijaenga ong·ode skanggipa salo na·simang donangna gitaba man·aigenmo. Indiba ian angni target-o ong·enga ripengrang, unigimin na·simang iako screenshot ka·e ra·bo aro note-oba gate ra·bo ne. Iako niangni ja·mano jeran ma·sirikja gital dake nitaibo, uni ja·mano an·ching da·ode joljol hit gutiko nienba ra·angnamo. Da·ode ian ong·enga hit guti ne, da·ode hit gutiko name dakenba nirikbo ripengrang ne. Anga na·simana angni target-ni gita on·angtaigen. Skanggipa na·simana on·atenga ian 85 ne. 85, 36, uni ja·manode 23 mo. Aro 49, dekemingbani 12 aro ian 08 ong·enga ine ripengrang. Da·ode na·simang jerangan kal·na gita man·gen. Ian FR aro ian SR-o kal·angna gita man·taigen. Ianoni guti badia important ong·achim na·simang name dakenba nie ra·riktaibomo. Da·ode ianoni important gutiko anga na·simana select ka·e on·atenba donangtaiginajokmo ripengrang. Ianoni ian 85 important guti ong·engane. Uni ja·manode badia guti ong·enga. Na·simana iano on·atenga, 36 important guti, uni ja·manode ian, sorry, ia 49 important guti ine ripengrang. Da·ode na·simana guti ge·gittamko anga select ka·e on·ata, ia 12 aro ian 08 aro 23 mo. Na·simang jeko normal-o kal·angna gita nika, na·simangni idea-ni ba target-ni gita na·simang kal·angbo FR aro SR-o, unigimin na·sima iako screenshot ka·enbani ra·bo ripengrangmo. Degimna mija ba·sakoba saloni ango jean personal number bi·achim ma·si dongenga biko ba. Da·odipet maming koborba man·ja cha·chipe dongenga. Indake dakgiparangba donga. Bia name dake permanent ba contact ba ka·ronga, membership ba join ka·achim, ja·mano mai dakahana. Angna kamai, angade dakpile loss ong·engjok mamasong dakchakatpabo donation nang·naba on·atkena. On·atbebejok success ba ong·jok da·ode. Baita kal·ani somoio ia 58 kal·ani somoio bina anga success ong·e on·atachim. Memberrangnaba success ong·e on·ata unode. Indiba mai daken. Dake cha·boke dongkamenga bia. Ja·mano contact ka·taima ka·taijama. Mai daken mo. Dake dakgiparang donga ripengrangmo. Jeba ong·china ripengrang na·simang ian normal gutiniko 30 aro ian 87 dekemen ade. 93, 65, 99, 35. Da·ode ripengrang na·simang jenan kal·na gen achim ian FR aro ian SR-o kal·angna gita mo. First round aro second round-o badia guti important ong·enga na·simana. Anga select ka·e on·atgen, an·tangni target-ni gita, deba na·simani target-o melie nikode kal·na gita man·enga, ba melijaode donangna gitaba man·gen, ripengrangmo. Da·ode important guti ine 30 aro ian 35, uni ja·manode badia guti ong·skaengachim ian 65. Da·ode ripengrang na·simana jekon anga important ong·e nikgipako select ka·eba on·atjok aro na·simangna name dakemingna mo. Uni gimin na·sima jekon normal-o kal·na gita nanga 87, 99, 93, normal-ni gita kal·ange nibo indiba na·simani idea ba target-ni gita na·simang hit ka·e kal·na nange nikenga ong·ode na·simang hit-oba done kal·angtaina gita man·aigen ripengrangmo. Unigimin ripengrang na·sima iako screenshot ka·e ra·bo aro note-oba gate ra·angbomo. Jedakode na·simangba altuini ra·na gita man·gen. Demna ripengrang jerangan ia angni video-ko bon·ana chakchikenba nisoachimo. Na·simangba sakantikon pilakkon mitelbejok name dakemingna kal·ange nichimbo. Na·simani target baksa idea baksa meligenchim ong·ode. Na·simangna anga ia antini gisepoba name dake joton ka·gen, na·simangni loss-ko anga recover ka·na gita namen an·ching target-ko ra·bana gita anga joton ka·begen ripengrang ne, jajrengna gita nangjawa. Jerangan ia angni teer target channel-ko follow ka·enga, na·simang man·telaigen, man·telaigenmo. Ka·dongaibo anga na·simana target-ko name dakenbani on·atrongaigen ia antini gisepobamo. Uni gimin ripengrang sakantikon mitelbejok bye bye mo.